Tanülia tayakai Martín Epinayuu, süchon Epinayuu. Yotojolokat, nünain yaale süpüla saamatüin ma'in yaale sulu'u ma'in shia o süpüla sünakiain shia. Ja'itaka'i watunküin sulu'u, sulu'u piichin shia, anasü ma'in shia. Anana'aleesü suulia piichi kennu'u sulu'u anain shia. Ja'itaichi wawatain, nujuktai soo'omüin, nnojo süpüla sujutapünaain shia, ayatsashi shia. Atat. Arejeesho. Jeste amina jeste tindaa ne chairo, namantara me piraata nin. Sasa eren wattaaba shi. Walaapünaa. Jülüjasü taa'in tü yotojolo eepünaa waraittüin taya, tanii jachon tia süpüshua. Tashottüin, ee te'rüin anajüin yotojolo, tashottapünüin. Müsü koo'o yotojolo. Yaa, anale tü jülüja paa'in tüü, nümüshinka taya chi tatuushikai sümüin tü yotojolokat, sünain tashottüin shia. Nishottüin napüleerua shia, tashottüin shia. Tamayaakat nüchua talüinkai, tamaakai wane'ekai, sünain waraittüin. Jülüja paa'in tüü, tamüshin. Sojottalü waya süpüla sa'wai walu'ujaain wasüin, aja'lajatü saaliikat. Yaa, ijo'otashi süchiikat sünain tepichi, akajaanüsü tia sünain tepichi. Anasü tia. Kachonle shia yaale, emirashii waya süchon, watpain tü süchon kaliale. Anasü. Taigaika. Chema. Oulai. Tare. Taigaika. Taigaika. Masha wala. Chema. Masere. Masere shi. Pero wakuaippa wayuu, kaaka ne'e jülüjain taa'in tia, aichitüin, ayatachi tatüma taa'in tia, maa'utpa naya, nayarüka ojukin taa'in, naya, kuaippa chira, yuu kalüinkai taa'in.